Nba, nisonkominalalu niŋ julumuntalalu bee tere alu madonna a la ka a lameŋ. Koni Farisilu niŋ sariya karamolu tere alu makasila ka a fo ko: Ke niŋ ye julumuntalalu dominala fo ka damuni ke alu fe. Wo do, a ka kolankuma niŋ fo alu ɲe ko: Joŋ ye alu do, niŋ a ye saa 100 tii di, niŋ wo la saa keleŋ tununda, niŋ a te 99 to wulaa kono ka waa keleŋ wo ɲini fo ka a ye? A ba wo ye, a di sewa ka a la a kaŋ ma. A ba na lu ma, a di a terilu niŋ a siiɲolu kili ka a fo wolu ɲe ko: Alu ye sewa n fe, baa n bara n na saa tununeŋ ye. N di a fo alu ɲe ko ɲaa keleŋ wo ma, niŋ julumuntala keleŋ ka a joo yelema, wo sewa ka boŋ sankolo do ka tami telenbaa moo 99 la ko kaŋ, wolu mennu maako te joo yelemani na. Niŋ wodi gbanaŋ 10 kera musoo do bolo, keleŋ ba tunu a ma, niŋ a te fitina namene ka boŋ firaŋ ka a ɲalankalaŋ koɲuma fo ka wo ye? Niŋ a ka a ye, a di a terilu niŋ a siiɲolu kili ka a fo ko: Alu ye sewa n fe, baa n bara n na wodi gbanaŋ tununeŋ ye. Ɲaa keleŋ wo ma, n di a fo alu ɲe ko, julumuntala keleŋ ba a joo yelema, sewa ye kela Alla la melekalu ɲakoro ɲaa wo le ma.